Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Karai chyeju kaba sai, dai ni anhte kalang bai rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, nang hpyi ai lu jang ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang kaw anhte grai hpyi ga ai. Anhte kyu grai hpyi ai, Karai Kasang e ndai hku byin mayu ai, ndai hku ra ai, ndai ra ai, shing nga na anhte grai hpyi chye ga ai. Yang anhte hpyi ai lam hpe mara n shagun mayu ai. Rai timung, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, nang hpyi ai lu jang, nang hpa di na? Ndai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai. Dai ni anhte gaw hpyi gaw grai hpyi ai. Hpyi ai hpe lu jang anhte gara hku akyu jashawn na, anhte mawdaw ra ai, sengke ra ai, dum nta ra ai, anhte ra ai lam ni, anhte kaw ra ai lam ni hpe Karai Kasang kaw anhte hpyi ai. Teng gaw anhte hpyi ai hte maren mung Karai Kasang gaw jaw ai. Teng gaw dai ni anhte hpyi ai lam anhte lu jang, ndai hpe anhte hpa di na, gara hku akyu jashawn na, gara hku asak hkrung na, anhte na asak hkrun lam hta. Dai ni ndai lam hpe rau sha mungga hte n-gun jawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai, Luka laika daw ba 18, kaji 40 kaw na 43 du hkra. Dai rai nna, Yesu gaw tsap da nna, dai wa hpe shi hpang de woi sa na tsun wu ai. Myi kyaw ai wa shi makau du jang, Yesu gaw, "Ngai nang hpe hpa di ya na, nang ra n ta?" ngu nna shi hpe san wu yang, dai wa gaw, "Madu e, nye a myi mu lit ga law," ngu wu ai. Shaloi gaw, "Na a myi mu lit ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw shaloi jang myi mu lu nna, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang wu ai. Hkan nang ai ni nlang hte gaw dai lam hpe mu jang, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ma ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai mabyin hta n-gun jawm la na matu hta e. Dai gaw ndai gaw Yesu gaw Yerihko mare de shang wa aten hta, lam makau kaw myi kyaw ai, myi n mu ai hpyi sha taw langai mi nga. Dai gaw ndai gaw Yesu a shiga hpe na ai shaloi, shi jahtau wa Yesu hpe shaga ai. Kamsham ai myit hte shi Yesu kaw si shang ai. "Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la e law," ngu na shi jahtau marawn ai. Dai gaw kadun ai hku tsun ga yang, ndai hpe Yesu na ai shaloi, shi hpe shi hpang de shaga ai. Dai gaw dai myi n mu ai wa, myi kyaw ai wa, Yesu na shawng kaw du ai shaloi, Yesu gaw shi kaw hpa baw ra ai ngu hpe, hpa baw ra nga ai ngu hpe Yesu chye ai. Rai timung, Yesu gaw san ai. "Ngai nang hpe hpa baw galaw ya na, hpa di ya na matu nang ra n ta?" Myi n mu ai wa gaw kaga hpa n tsun ai. Shi myi n mu ai re majaw, myi mu mayu ai. Ndai sha shi hpyi ai. Teng gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang kaw kaja wa ra ahkyak nga ai lam gaw hpa baw rai ta? Nang kaw kaja wa ra ahkyak nga ai lam hpe Karai Kasang gaw chye ai. Rai timung dai ni nang hpe san nga ai. Nang kaw hpa baw ra ai, nang hpe hpa baw galaw ya na matu nang ra n ta? Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta kaja wa ra ahkyak ai hpe Karai Kasang hpe tsun u, Yesu hpe tsun dan u, shabyin ya na ra ai. Nang kaw kaja wa ra ahkyak ai. Dai ni nang kaw myi n mu wa gaw, shi kaw ra ahkyak ai gaw grai law na re. Rai timung, madung ra ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, shi myi mu mayu ai. Dai majaw, shi kaw ra ahkyak ai kaga lam nga n nga gaw, shi lam makau kaw hpyi sha rai nga. Ja gumhpraw mung shi kaw she ra law. Rai timung, dai ja gumhpraw ni hta madung ra ai gaw hpa baw rai ta? Shi myi mu na matu re. Dang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kaja wa anhte kaw ra ai ra madung gaw hpa baw rai ta? Mungkan na lu lawm lam ni, ja gumhpraw arawng aya ni, anhte kaw she ra law, anhte she ra, kadai mung ra ai. Rai timung, kaja wa ra ahkyak ai ra madung gaw, mungga ninghtoi rai nga ai. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte hta Karai Kasang a mungga ninghtoi sha n lu dingsang, nang kaga lam ni gade lu timung, gade tam da timung, akyu n rawng ai. Myi n mu ai wa, lam makau kaw shi hpyi sha ai. Shi hpyi sha ai hte maren gaw lu na re. Rai timung, shi myi n mu ai re ai majaw, shi na matu ndai ni hpa kade lu da timung, hpa akyu n rawng ai. Shi na matu manu n dan ai ngu na shi hkam sha. Dai majaw Yesu a shiga na ai shaloi, "Yesu e, ngai hpe gumhpraw shaman ya rit," n tsun ai. Shi hpa baw sha tsun ai, "Myi mu mayu ai," ndai sha tsun ai. Teng gaw shi a kaja wa ra ahkyak ai lam hpe Karai Kasang kaw hpyi shawn ai dai makam hpe Yesu gaw mu ya ai, shaman ya ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hta kaja wa ra ahkyak ai, ra dik ai, ra madung gaw, Karai Kasang a mungga ninghtoi nang lu la na matu re. Dai mungga ninghtoi hpe nang mu chye na matu, ndai grai ahkyak. Anhte a ningmu ni mungga ninghtoi hku na chye mu na matu, anhte hta grau ra, ndai ningmu n san jang, hpa mi lu yang lu taw ga, kade ram mi sut su yang sut su taw ga, akyu n rawng ai. Dai majaw n ra ai ngu na n tsun ai. Ra ai, rai timung, ndai ni yawng hta grau madung ai gaw, grau ra ahkyak ai gaw, Karai Kasang a mungga ninghtoi anhte hta ra nga ai. Dai gaw, ndai kaw Yesu gaw hpa tsun ai ta nga shaloi, shaloi Yesu gaw, "Na a myi mu lit ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya sai. Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ra ai lam grai nga. Rai timung, madung grau ra ahkyak ai hpe hpyi u, ndai hpyi nna lu jang, hpa baw di na, "E, ngai gaw lu sai, ngai hpyi de maran lu sai," ngu na tinang kam ai hku asak hkrung na matu n re. Dai ni ndai kaw myi n mu ai wa gaw, myi mu na matu shi Yesu kaw hpyi ai, myi mu ai chyeju hpe shi hkam la lu ai shaloi, shi hpa baw galaw ai. Shi gaw ra madung rai nga ai, myi mu mayu ai, myi kyaw ai shi myi n mu ai. Dai majaw ndai ra madung hpe shi lu la sai, myi mu lu sai, ninghtoi hpe shi mu lu sai. Dai gaw ndai shi myi mu lu nna shi grai gumrawng mat ai i? N re ai. Dai ni kalang marang anhte gaw, anhte hpyi ai lu ai shaloi, grai gumrawng mat chye ai. Dai gaw myi n mu wa gaw shi n gumrawng ai. Dai gaw shi myi mu lu ai shaloi, prat tawp shi myi n mu ai. Rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi shi myi mu lu ai, san lu ai. Dai shaloi shi hpa baw galaw ai ta? Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang wu ai. Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang ai ngu ai jahpan hta anhte lawm nga ai kun? Dai ni nang ngai na asak hkrun lam hta, dai mungga ninghtoi hpe lu da sai nga nna, mungga hpe lu da sai nga nna, anhte kam ai hku asak hkrung taw i. Dai hku rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam n jaw sai. Gaja wa dai mungga ninghtoi hpe nang lu ai rai yang, dai myi n mu ai wa zawn, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, dai Madu a hpang hkan ai lam de anhte hkawm wa na ra ai. Ndai gaw, shum hkawm ngu ting hkawm, shum hkan ngu ting hkan wa ai. Myi n mu wa hpe Yesu gaw ngai hpang de hkan rit n shaga. Rai timung, Karai Kasang a kaba la ai chyeju hpe shi hkam la lu ai shaloi, Karai Kasang hpe shi n shakawn na n lu, shakawn shagrau let, Hkristu a hpang hkan nang ai. Dai sha n-ga, masha wunawng wuwa gaw shi a shakawn shagrau let, dai Madu hpang hkan ai lam hpe mu ai shaloi, mu ai shaloi, dai Yesu a hpang kaw hkan taw nga ai masha nlang ni gaw, dai lam hpe mu jang, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai. Dai Yesu a hpang hkan taw nga ai masha wunawng wuwa, ndai ni mung, ndai myi n mu ai wa, myi mu lu na Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, Karai Kasang hpe shi shakawn taw nga aten hta ndai mabyin hpe mu ai ni yawng mahkra hte mung Karai Kasang hpe shakawn kungdawn wa lu ai, ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe jaw ya, anhte hpe shaman ya, chyeju ni hpe anhte hkam la lu sai. Ndai hpe e, nang gara hku jai lang na? Nang dai chyeju lu ai shaloi, nang gara hku jai lang na? Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai, Hkristu a hpang hkan ai ngu ai, sasana magam hta anhte ap nawng na matu re. Dai gaw, ndai nang ap nawng ai a marang hta masha law law gaw, na a marang hta Karai Kasang hpe bai shakawn shagrau wa lu na matu Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte a ra madung, anhte hta gaja wa ahkyak ai gaw, mungga ninghtoi ngu hpe anhte lu la na matu re. Ndai mungga ninghtoi hpe anhte lu la, nang hpyi ai lu jang, nang hpa baw galaw na, Hkristu a hpang hkan let sasana magam hta anhte ap nawng ga. Na ahkying aten, na asak prat hkrun lam, nang lu ai arawng aya, nang lu ai sutgan ni hte, Karai Kasang a sasana magam hta ap nawng nna, nang kabu lu ai zawn, masha ni law law mung, dai Karai Kasang a chyeju hpe mu mada nna, hkye hkrang la ai chyeju ngu hpe lu la nna kabu lu mu ga. Anhte langai hpe na asak hkrun lam hpe, dai mungga hte bawn sumri nna, dai mungga hte gaw gap nna, dai ni anhte hpyi ai lu ai shaloi, anhte kam ai hku jai lang kau na asak hkrung kau na ngu n rai sha, anhte lu ai hte rau, Karai Kasang shaman ya ai chyeju hte rau, Karai Kasang a matu mara sasana magam lam hta mung anhte matut nna, daw jau ap nawng ai ni anhte rai ga, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na tam latai hku na, chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi Pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau a nga nga u ga law. Amen. Madu a mungga hpe hkarang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na,